Ode ya mi ma e maŋtsɛ ma mi mba. Ingani awola wo boshe, wo boshe. Wɔsumɔɔ ni ogbala Kɔle shishijee kɛ he ni ebashɛ biɛ nɛɛ oha wɔ. Yoo, bɛ klɛŋklɛŋ, mediafoi ni yɔɔ biɛ, miiha nyɛ fɛɛ omanye. Miida Okwejima West akɛ nɛkɛ beiaŋ mli, emɔ mɔ kɛkɛ wɔ akɛ mɛni fee gbiju ni Dantu kɛ Kɔle eya sa shikpɔŋ. Makpa jemawɔji fɛɛ fai akɛ afi nɛɛ kusum ni wɔbaaje shishi nɛɛ, amɛha ni toiŋjɔlɛ kɛ nɔyaa. Akɛ kɛ okɛ gbaa tee shikpɔŋ, amɛbaatao tsofa, amɛha wɔ, wɔmaŋbii lɛ. Kɛ amɛba shia amɛsɛɛ, amɛkɛ toiŋjɔlɛ ni shi ajɔ ni mla bɔ. Bɛ lɛɛlɛŋ, mɛnɛ jɛ minu ni mɔ ko tsɛ ehe akɛ lɛ ji Kɔle wulɔmɔ. Ni jeee lɛ ji Kɔle wulɔmɔ. Ni egba yoomo lɛ history ni jeee nakai ni. Klɛŋklɛŋ gbɛ nɛɛ nitsumɔ ni ana jemawɔŋ ji Naa Kɔle Aboyoo lɛ, nakai beiaŋ mli abashɛ kɛshi Ayawaso lɛ, ni Gamɛi fã amɛ hu yɛ Ga Ŋshɔ nɔ. Akɛ wɔ fɛɛ, Asɛrɛ flag lɛ, no ji nɔ ni yɔɔ mɔ fɛɛ mɔ nɔ. Bɛ klɛŋklɛŋ, Dede, etee faa naa ni eyahe la ni ekɛbashɛ ni la. Ni etee lɛ, ehiɛ, ahe lɛ mɔ kɛ shi kotomɔ, la bibii ni egbigbi ni eshwie shwie shi. Yɛ faa naa, ena akɛ kulu ko ji ehiɛ ko yɛ faa teŋ. Ni kulu lɛ, egbe shi kpa shi, kulu lɛ nyiɛ foi kɛba ehiɛ. Anɔkwale, Dede lɛ tsui fã. No Dede lɛ jo foi ni eba shia. Ni ebɛ batsɛ ebi Odai. Ejaakɛ nakai beiaŋ mli lɛ, Odai hiɛ jɔɔ kɛ nɛkɛ mumɔ asane bibii shɔmɔ. Ejaakɛ gbɔbilɔ ji lɛ, lɔ eshɔ nɛkɛ mumɔ asane nɛɛ kɛya shɔŋŋ. Agbɔbiɔ. Odai nɛɛ, ni eba, kɛ Dede ba ni ebana kulu lɛ, ni ena akɛ jeee nɔ ko folo. No ewo lɛ kɛba shia. Klɛŋklɛŋ he ni ekɛbato lɛ, nakai beiaŋ mli abɛ nɔ ko ni atsɛɔ lɛ English aloo Ŋleshi. Yɛ Ga, abɛ nɔ ko nakai. Klɛŋklɛŋ he ni ekɛto lɛ, mɛni awo nyɛ Ŋleshi. Ni Ŋleshi maŋtsɛ shia pɛtɛ lɛ kpakpa. Akɛni nɛkɛ jemawɔŋ nɛɛ, no Odai kɛba. Nyɔnyɔɔnyɛ tsɛ lɛ mɔ Odai baye nɔ pai. Akɛ bo ji namɔ. Jemawɔŋ baajie kpo kɛtsɔɔ lɛ akɛ lɛ ji Naa Kɔle Aboyoo lɛ. Ni lɛ, eshwie eji Dede kɛ Kɔkɔi, kaayi kaama mɛi. No hewɔ Odai babi lɛ akɛ no mli lɛ etaoɔ ni afee. Lɛɛlɛŋ jemawɔŋ kɛ lɛ bagba sane. Akɛ lɛ, lɛ eshwie eji Ga. No ebaajie kpo ni aja lɛ, bɔ ni afee ni enyɛ ewa. Bii kɛ nabii ni awo shwie babaoo. Yoomo lɛ jeee tawulɔ ni. Ni ji Naa Kɔle Abo lɛ jeee tawulɔ ni. Ni mɔ ko baakɛɛ akɛ jemawɔŋ tawulɔ, jeee tawulɔ ni. Yoo fɔyoo ni. Kɛ ona lɛ, ebii babaoo yɛ esɛɛ. Akɛni ebii fa, ele bɔ ni awoɔ nii. Bi fɛɛ bi, kɛ ofeɔ stubborn, kɛ ebi ji bo ni oyɛ stubborn, ele nii ni ebaawa bo, no ebaajɔ. Nomɛi ji nɔ ni ele. Bɛ Odai klɛŋklɛŋ lɛ bakwɛ Dede, jemawɔŋ ni ji Kɔle, Dede jemawɔŋ Kɔle, lɛ klɛŋklɛŋ kwɛ nɔ. Jemawɔŋ kɛ lɛ tsu nii jogbaŋŋ. Egbɔbiɔ hu kɛyaa, kɛtsɔ Apamu maŋ ateŋ. Ejaakɛ he fɛɛ ni jemawɔŋ ŋlɛ nɔ tsɔ, no nɔ sɛɛ enyiɛɔ. Nɛkɛ Odai nɛɛ, kɛ ota jemawɔŋ shikpɔŋ lɛ, ni eyɛ Ga Ŋshɔ nɛɛ naa, ni ota shikpɔŋ lɛ yɛ Sawa, jemawɔŋ haa ni eleɔ. Yao. Ni kɛ etee yɛ gbɛ nɔ ata shikpɔŋ, bo mɔ ni ota shikpɔŋ, kɛ emɔ bo ebaagbe bo. Yao. Bɔ be ni kɛ akpa mɔ mɛnɛ, kɛ akɛ mɛnɛ, kɛ amɛbi ata Kɔle shikpɔŋ yɛ. Ni amɛfeɔ, kai, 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 kai. Sɛ Odai bɛ tua, obɛ ku. Yao. Lɔ kɛ nyɛkwɛ, Odai lɛ bii ni efɔ yɛ Kɔle lɛ najiaŋ lɛ, amɛkɔ nakai gbɛi ni ŋmɛnɛ atsɛ lɛ Odai Too, sɛ Odai bɛ tua, obɛ ku. Yao. Nakai gbɛi ni akɛŋmɛ Odai nɔ. Eya kɛ kɔ ota Kɔle shikpɔŋ, kɛ eba nɔ ebaagbe bo. Yao. Wɔshe Kɔle nibii nɛɛ gbɛ shi, jeee jemawɔŋ. Yao. Nɔ ni ji enyɔ. Bɔ Odai nɛɛ ebakwɛ jemawɔŋ nɔ saŋŋ. Be kasa ni awie fɛɛ ni etsɔ esɛɛ. Ana mɛi krokomɛi ni amɛ amɛjɛ Dede sɛɛ shi yɛ mli. Yao, yao. Akɛni jemawɔŋ ejo, ojogbaŋŋ. Yao. Ana atsɛ mɛi po amɛbafata Kɔle We bii ahe. Yao. Ni akɛkura jemawɔŋ, ejaakɛ jeee jemawɔŋ bibioo ni. Yao. Ekɛ kɔ stubborn. Lɛ lɛ ni eni ni ebaahu abo, no ebaajɔ. Yao. No lɛ akɛ shwɛ. Yao. Nakai bii amɛ omɔ yɛ. Ni namɔ bɛ pii nɛkɛ. Yao. Ko bua shi. Yao. Shi wɔ Gamɛi wɔyi fa. Yao. Kɛ mɔ ko yata social media, ni eyɔɔ akɛ Kɔle jemawɔŋ, aloo Kɔle wɔŋ tawulɔ ni, jeee tawulɔ ni. Yao. Yoo fɔyoo ni, jeee tawulɔ ni. Eyi ekpele bi ni ekɛbaata. Shi mɔ ni bakwɛ nɔ lɛ ji nitsulɔ, ni ji gbɔbilɔ ni. Ni eya gbɔ, ni gbɔbilɔ nɔ fɛɛ nɔ. Yao. Yɛ nɛkɛ jemawɔŋ ŋmɛlɛ, kɛ shi ko diɛŋtsɛ. Yao. Lɔ nɛkɛ jemawɔŋ nɛɛ aja lɛ kɛjɛ Ŋleshi lɛ mli, nakai bii amɛkabɛ nɔ ko ni atsɛɔ lɛ Ŋleshi. Yao. Eba lɛ akɛ blɔfomɛi na akɛ esa ni amɛkɛ wɔ aba shara. Ni amɛbɔ mba. Yao. Akɛni Asɛrɛ buɔ nɛkɛ jemawɔŋ nɛɛ ojogbaŋŋ hewɔ, ehe ni blɔfomɛi ba yi, aloo ni amɛto amɛnyɛ, ajie jemawɔŋ nɛɛ yɛ jɛmɛ. Yao, yao. Kɛbafata amɛ diɛŋtsɛ. Yao. Ni ji Asɛrɛ Sakotsoshi. Yao. Jɛmɛ kolo nɛɛ, Kɔɔle We bii ewo kɛtee, ni abi ji jemawɔŋ nɛɛ jamɔ. Jemawɔŋ lɛ gbeyei lɛ naakpɛɛ. Yao. Aja Kɔɔle afii babaoo. Yao. Bɔ ni Kɔɔle naa wa hewɔ, nɛkɛ Okaija ni efee akɛ etao Ga sɛi ni esɔsi diɛ. Jemawɔŋ klɛŋklɛŋ ni ekɛtsu nii ji Naa Kɔɔle Aboyoo. Yao. Lɛ klɛŋklɛŋ. Yao. Esumɔ akɛ ekɛtsu nii. Yao, yao, yao. So, eba lɛ akɛ shi ta ya agbɛnɛ ebɔ mba. Klɛŋklɛŋ Okaija ta ni etee lɛ, Naa Kɔɔle Aboyoo lɛ ji mɔ ni kɛtee nakai ta. Yao. No lɛ nakai jeee jemawɔŋ bibioo ko ni. Yao. No, ni eshɛ he ko ni Okaija tao ni esɛɛ tee yɛ gbɛ sɛɛ. Akɛ esa ni afo sɛi aha lɛ, mɔ kɛ naa Ga Maŋtsɛ sɛi esɔsi diɛ, afo sɛi aha lɛ. Yao. Jɛmɛ ni ebua nɛkɛ jemawɔji nɛɛ naa. Yao. Ekɛ Kɔɔle, Sakumɔ. Yao. Kɛ ni nɛ, je na yi. Kɛ Okuja. Yao. Amɛji mɛi ni ekɛba Gbese kɔta mli. Yao, yao. Ejaakɛ Okaija too efee tumɔ wɔlɔ. Yao. Akɛ eprepare akɛ etao Ga sɛi. Yao. Lɔ kɛ ta baaya, belɛ ebaanyiɛ ta nyiɛ. Yao. Shi Ga onukpai kɛ majiatsɛmɛi krokomɛi amɛŋmɛɛɛ lɛ gbɛ. Yao. Lɔ nɔ ni ejɛ. Lɔ Okaija kɛ Ayibote, eya kɛ Gbese aloo Ayibote aloo Gbese sɛi, aloo Gbese ayi ɔmɔ, so Okaija ni basaa he ni batee lɛ shi. Yao. Akɛ belɛ esa ni afo sɛi aha lɛ ni eye jɛi. Yao. No be ni ŋmlɛtswaa kɛ abaaya ta, lɛ ji mɔ ni ehiɔ ta yɛ, ejaakɛ eyɛ jemawɔji strong nɛɛ, Sakumɔ kɛ Naa Kɔɔle lɛ, amɛji jemawɔŋ ko ni eshiii amɛ nɔ ko nɔ ko feemɔ mli. Yao. No esheee nɔ ko nɔ ko nɔ ko gbeyei. Yao. Nakai tswa ta afii babaoo. Yao. Naa nyɛmi, nɛkɛ Okaija nɛɛ, ni egbee shi lɛ, eba lɛ akɛ, akɛ ta ni eyaa, ni Kɔɔle jemawɔŋ bɛ jio lɛ, ni ekɛya, Kɔɔle We bii hu fata he ni akɛya ta. Yao. No Okaija yi lɛ, Okaija sɛɛ hu etsɛ bi. Yao. Ni ji Ayi Too Kosu. Yao. Lɛ ebakwɛ Gbese sɛi lɛ nɔ. Yao. Ni Ayi Too Kosu gbee shi lɛ, ni eba lɛ akɛ esa ni ajɛ Kɔɔle lɛ mli. Yao. Ni aye Gbese maŋtsɛ. Yao. No ajɛ Kɔɔle lɛ mli ni aye Gbese maŋtsɛ. Yao. Ni eba lɛ akɛ shi be lɛ ni gbɛ ni aye maŋtsɛ kɛ shi lɛ, eyi. Yao. No ana Okaija kɛ Ayi Too Kosu. Yao. Kɛ Krɔbɔ Saki. Yao. Be fã bii aloo Akwashi bii ni fata he. Yao. Position nɔ ni eshwɛ ni aja lɛ aha amɛ. Yao. Eba lɛ akɛ shi kɛlɛ maŋ yeɔ, aloo jemawɔŋ aja. Yɛ jemawɔŋ anyaa akɛ pɛtɛ Gbese sɛi. Yao. No ajie Krɔbɔ Saki yɛ Kɔɔle mli. Yao. Akɛ kɛ maŋtsɛ ba, yɛ ba esa ni e shift. Yao. Etsi he. Yao. Abakwɛ nɛkɛ jemawɔŋ nɛɛ nɔ afii babaoo. Yao. Ejaakɛ ajɛ Krɔbɔ Saki aye Kɔɔle wulɔmɔ dã. Yao. Ajɛ Krɔbɔ Saki aye Gbese maŋtsɛ dã. Yao. Be nɔ nɔ ejɛ, ebafee weku shihilɛ. Yao. Ejaakɛ kɛ nyɛmi wɔya ta ni efata he lɛ, be weku ni. Yao. No Gbese kɛ Kɔɔle lɛ, weku ko bɛ too ni. Yao. Akɛ Ga, Gbese kɛ Kɔɔle nɔ nɔ mli wɔ fɛɛ wɔjɛ. Ni eba lɛ Ga sɛi hu lɛ, lɛ jemawɔŋ nɔ ji nɔ ni ekula ya kɛ lɛ kɛ Ga ewo eba. Yao. Ni ebii ji Gamɛi. Yao. Afã ta afii babaoo, awu ta afii babaoo. Yao. Jemawɔŋ lɛ, jeee tawulɔ ni. Yao. Shi ebii fa, ebii fɛɛ ebii ni etoi wa, ŋkɛɛ eyɛ niyenii ni ebaawa bo, otoi ni wa, wa kɔjɔ. Yao, yao. No ji jemawɔŋ. Yao. Ni ji Naa Kɔɔle Aboyoo lɛ. Yao. Lɛ bɔ Ga fɛɛ. Yao. Nyɛmi awu lɛ. Ga sɛi, ni esa ni ana manyɛ apɛtɛ he lɛ. Yao. Ajɛ Kɔɔle We, aye Ga sɛi manyɛ dã. Yao. Enɛ tsɔɔ akɛ Kɔɔle lɛ ni ji jemawɔŋ Ga fɛɛ lɛ nɔ mli. Yao. Lɛ lɛ nyiɛ Ga. Yao. Nɔ fɛɛ nɔ ni akula, aloo akɔ yɛ Ga mli lɛ, ashiii lɛ. Yao. Ni abaafi kpɔ. Yao. Jeee lɛ Kɔɔle jemawɔŋ pɛ, shi eyɛ wɔji. Yao. Ni fite. Yao. Ni amɛkula lɛ, Naa Kɔɔle Aboyoo lɛ, eyɛ wɔji ni kula lɛ. Yao. Amɛkɛ lɛ fã ni amɛkɛ lɛ ba. Yao. Wɔji ekomɛi ni, wɔshi ekomɛi kwraa po yɛ Asɛrɛ. Yao. Ejaakɛ kɛ okwɛ, wɔtsɛ jemawɔŋ ko ni ji Agbaduku. Yao. Eyɛ Kɔɔle mli. Yao. Wɔshi wɔha Asɛrɛmɛi. Yao. Wɔyɛ jemawɔŋ ko ni atsɛɔ lɛ, wɔji lɛ, miikpa fai, srɔtoi, srɔtoi. Yao. Babaoo ji mɛi ni fata jemawɔŋ Kɔɔle lɛ. Yao. Lɛ Kɔɔle pɛ. Yao. Awutra yɛ jɛmɛ. Yao. Agbogbo yɛ jɛmɛ. Agbeduku yɛ jɛmɛ. Ashabi Ede lɛ yɛ jɛmɛ. Onyankwashi lɛ yɛ jɛmɛ. Nɛkɛ jemawɔji nɛɛ fɛɛ, Naa Kɔɔle Aboyoo pɛ amɛbuɔ. Ni amɛmiiha ni yoomo lɛ feɔ, ni ewala. Yao. Yoomo lɛ ji mɔ ni tsuɔ amɛ. Yao. He fɛɛ he ni esa ni yoomo lɛ eŋɛlɛ eshɔ kɛ nɛɛ, yoomo lɛ ji mɔ ni tsuɔ nakai. Yao. Ni ji jemawɔŋ. Yao. No makpa fai fioo, kɛ mɔ ko le jemawɔŋ Kɔɔle sane lɛ, ekabata social media ni ewie. Yao. Miitao magba nɛkɛ sane nɛɛ kuku. Ni, yao, maŋbii kɛ toibolɔi fɛɛ ana akɛ jemawɔŋ muu lɛ, yoo lɛ, jeee tawulɔ ni. Yao. Jeee tawulɔ ni. Shi awo ni, ni kɛ aba lɛ akɛ shi gbɔi po eba ni gbɔi lɛ toi wa. Ni niyenii aba, ele niyenii ni ebaawo amɛ. Yao. Ni nakai gbɔi lɛ, jɔɔmɔ fɔŋ ni amɛkɛba, jɔɔmɔ fɔŋ po baaba lɛ aje. Yao. No ni kɛ ani jemawɔŋ aloo Ga wɔji fɛɛ bua nɛkɛ jemawɔŋ nɛɛ. Yao. Nakai kula Naa Kɔle Aboyoo afii babaoo nɛ. Yao. Tamɔ ni yɔɔ nɔ, miikpa fai nɔ. Akɛ Kɔle lɛ, esaji fa. Masumɔ akɛ wɔbaaya lɛ trakpɔi, trakpɔi. Bɔ ni afee ni maŋbii kɛ toibolɔi fɛɛ ana nɔ ni wɔkɔ, aloo nɔ ni wɔ Kɔle webii wɔkpaa gbɛ. Yao. Akɛ shi nɛkɛ ji bɔ ni eka shi yɛ Ga nɛɛ, nakai ji bɔ ni wɔbanina. Yao. Kɛ mɔ ko kɛɛ atsɛɔ lɛ Kpakpo, ni ekɛɛ esa ni eye Kɔle wulɔmɔ, Kpakpo yeee Kɔle wulɔmɔ yɛ Kɔle we. Yao. Ejaakɛ Kpakpo lɛ, egba sane ko shi amale ni. Yao. Enyɛmi yoo onukpa, atsɛɔ lɛ Abigail Aku Ana. Yao. Lɛ hu atsɛɔ lɛ Jacob Kpakpo Ana. Yao, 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 yao. Ona tsɛ. Emɔ ko mɔ ko yeko Kɔle wulɔmɔ dã. Yao. Kɔle we lɛ, mɛi ni bafata he ni akɛja Kɔle lɛ, akɛ amɛtao shikpɔji aloo properties. Yao. Ni mɛi pii ba ni amɛbafata Kɔle. Yao. Ni Kɔle webii ayi ni akɛja Kɔle lɛ. Yao. Eko ni. Yao. Shi enyɛɛɛ eta Kɔle sɛi nɔ. Dabida. Aahu kɛta be ni jeŋ baafite. Dabida. Wɔkɛ Sempe bii etsu nii dã. Ejaakɛ klɛŋklɛŋ jemawɔŋ ni aja, nakai bei amɛ gbɔmɛi ji mɛi ni akɛja. Yao. Nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ, lɛ Naa Kɔle Aboyoo lɛ, Sempe ha ebiyoo ni afɔ ko elaŋɔ. Yao. Sempe ha ebiyoo, kɛfee nɛkɛ yoomo nɛɛ mɛi pii anuɔ, shi anuuu shishi. Yao. Sempe mɛi ji mɛi ni amɛshwie lɛ, anyɛɛɛ akɔlɔ lɛ simple, tamɔ, o, anyɛɛɛ akɔlɔ lɛ kɛkɛ. Yao, yao. Ni amɛna nɔ ko ni atsɛɔ lɛ wo bi egbo lɛ. Anyɛɛɛ akɔlɔ, jemawɔji nyɛɛɛ akɔlɔ amɛbii kɛkɛ. Yao, yao, yao. Nɛkɛ sane nɛɛ mɛi pii leee. Yao. Ni Sempe ni lɛ ha ebiyoo ni afɔ gbɛ ni akɛfeɔ kusum aha jemawɔŋ ni ji Kɔle lɛ. Yao. Ni Kɔle kɛ Gɔnɔ gbɛ fɛɛ ha lɛ. Yao. Eshɛ eko lɛ blɔfomɛi baku. Akɛ nɛkɛ gbɔmɛi ni aja, taflatsɛ ni akɛ amɛja jemawɔji lɛ, afo sɛɛ. Yao. Ni abafo sɛɛ. Yao. Ni mumɔ lɛ nɔ tsɔɔ nibii ni esa ni anyɛ ni akɛdamɔ amɛnaa. Yao. Ni miikpa fai, Sempemɛi nyɛɛɛ ye Kɔle wulɔmɔ. Dabida. Yɛ Ga shikpɔŋ nɛɛ nɔ. Kɔkɔɔkɔ. Yɛ no jɛ, jɛmɛ ni okwɛɔ. Yao. Iwiemɔ fioo mitɔ̃ kɛwa biɛ nɛɛ. Yao. Kɛ mɔ ko abo mi toi, ni enu nɔ ko shi jogbaŋŋ, ebaanyɛ ebi sane lɛ kɛtsɔ kpaa fɛɛ kpaa ni ebaanu gbɛ kɛtsɔ. Yao, yao, yao. Nɔ ni yɔɔ naa, aloo nɔ ni ji lɛ, mibaashwie shi mitoibolɔi fɛɛ naa. Itswa, ni omanye afee wɔ fɛɛ wɔ. Yao, yao, yao. Ode ya mi ma, maŋtsɛ mami.